Kamisaki, hermano Celestino. Waliki, kullaka, kal arunt'asiñani, na wali yuspartma anchhi ratuna katuqt'ista, kullaka. Waliki, jallallakipan, kunjamakiski Pacajes? Anchhi ratun naya arunt'añ munta, provincia Pacajes. Aka sañanixa, qhawqhati provincia utjki ukhupacharu, ukhamaraki departamento hasta La Paz qhawqha uywampi, yapumpi jakasirinakaru arunt'añ munta. Porque anchhi ratun sañanixa wali lupi lupintaski provincia Pacajes, nayaxa mutkunakan wali lupixa anchapiniw, may thaya wayrax sayt'arakiwa, ukhamaraki tata apirjamarakiwa, ¿no? Ma, ch'aku urunaka qinaynaqarakiwa, thayamp, thayamp. Janiw nayrjamaxis, nayrax janiw ukhamayrïkit, chax liju cambiataw, kullaka, aka tiemponakaxa. Ukhama kamachkarakiñan, hermano Sergio, jichhaxa kuna amtawimpis purt'aniwaytan, hermano, qhanañcht'añan. Ya, waliki, kullaka. En primer lugar, maynaw wawixa anchhi ratun mar phuqhaski, ya. Municipio Calacoto, Ayllupasa, Cantón Rosario, localidad Micane, ukan qamasiski anchhi ratuna Sergio Gregorio Quiñones Berna, ya, phuqhaskiwa 46 año, ya, uk phuqhaskix, ya, na aruptwa juparu mä qhumantawi, anchhi ratun jupa ist'antaskixa, kusitsay katuqt'itpan aru. Ukhamaraki mamitapas arunt'askarakiwa, ukhamaraki kullakanakapa kan, Eliana, Eloida, ukhamarakiwa sobrinonakapas kan qamix, entonces, jupanakas arunt'apxaraki, ukhamaraki mayni primopas arunt'askaraki Osvaldo Berna Catacora, anchhi ratuna wali qhumant'awa jupanaka apayaskapxi. Ukhamsina anchhi ratun jupanakaxa, anchhi ratun jiqat'asikpachawa wawanakampi, esposapampi, na sinti jupanakar munasiñampi arunt'a, kullaka. Ukaw nana anchhi ratuna en primer lugar jupanakar arunt'añ munta. Waliki. Ukhamarakiwa, walja motivonakaw sañanixa casunaka utji. Primer lugar, na payllt'añ munta, ya. Aka khititi gobiernonakaxa, uka tuquta, uka diputadonak, senadorata. Na sañ munta, aka Bolivia markpacha, taqpañani 20 provincias. Janiw khitis arsktanti, amukisktanwa, ya. Jupanaka anchhi ratun qhawqs ganapxi uka diputadonakax, arriba de 24.000 bolivianos, ya, qhawqhat diputados, ukat chax uka suplente, sañanixa, uka suplentenakaxa, yaqha, mä ukharakipachay, ahora los senadores, ukan ukhamaraki, sañanixa, utjarakpachax suplentenakax, ahora los, ¿cómo se llama? Ministros, uka ministronakax, walt'atanipacha, no sé, creo que kullaka yatpachatax, más o menos arriba de 20, ukhapachay, ya, ukat chichiqapin ukaxa viceministro, uka Evoraki uk expresidente, uk chhijnuqawirakix, qullqix waranq millonapini phaxsinx jupatakix, marpachanxa qhawqhataq waranqanakax jupanaka katuqasipxix, mientras tanto, uywampi, yapuchirist, janiw kuns katuqasktanti jiwasax, janirakiw uywanaka qhipax maranakaxa mach'a maraxi, janiw jallus jallxarakit, ukat janiw pasto utjxit, uywanaka liju jiwarawayxarakix, ukhamaraki aka ciudadanakan qhawqhas ganasipxix, sañanixa, radion ist nayaxa, hasta 1.800, 1.500, hasta dos mil cuatro máximo, uka phayirinakar o aljirinakarus ukhaki pagapxix, pero mientras tanto, ukat 10 visirjamay jupanaka ganapxix, uk amuyt'asipxañan jilatanak kullakanak aka Bolivia pach, ukhamaraki aka Alto marka, La Paz marka, ukham jiwasax permitiskakiñaniti, naya sañ muntwa, ya, diputadonakax 100 jilachixay, ukat chax chikatay jaljtpani, kunatak inamayakixay jupanakax, ukhamaraki viceministro inamaya ukanakax, kuna lurapxi, uka liyinaks apsupxarakiw, janiw khiti iju khitir utjkarakit, jupanakatakikiw askikiw ukanakax, pero mientras tanto, yapump uywamp qamsir, jan qullqininakatakit, ukatakixa carcelas ucht'apxi, pero mientras tanto, jupanakatakix janiw kuna carcelas utjkiti, uk sañ kullakanaka, inti taqpachan aka Bolivia markpacharu, amuyt'asipxaña jiwasanakaxa, ja, rebajaspan naya sistwa. Kunamtixa, por lo menos mitad, uka diputadonaka anchhichikankaxa 12.000 que ganen. Ya, los ministros qhawqhanch, uk chikat para que ganpan, uka sañänixa suplentenakax jan utjpan, uka viceministronakas janirak utjpan, uk sañ munta, ukat uk na anchhi ratun. Janiw khitis arskapxit, aka radios paylar jutapxiw, arumir alwatanakas, mare, mä uk urar churix, ukat jawsanipxi, panak, y uka mayni hasta saparatus paylaskapxix, pero camponkirïkax janiw paylkapxiti, no sé, jasq'arañaw utjkti kunach, naya jani jasq'arkti. Kullaka, uka anchhi ratun sañ munta. Ukhamarakiw, chha aka sañänixa, sañänixa, ¿cómo se llama? Censo, censo tuqut arst'awiñ munarakta. Censo tuqut chiqapini. Wali jachkañanatakixa, ya. Aka gobierno jani qullqi utjkit sixay, pero jupanakataki utjiya, ukat chhaqkun sup nan amuyja akawa. Jupanakaxa, si Altoxa walt'at jaqinïchix, La Pazas walja, walja jaqinïchix. Entonces, menos waqayañan, ukat qullqi juk'aki saranixa alcalderux, ukhamaraki provincianakaras alcaldianakay jupanaka qullq apnaqapxi. Entonces, pues, uka lunthatasïwi utjpachax, seguramente, ukat chhax, ukax, juk'aki qullq apsupxani, ukat chhax, jupanakatakis qullqixa, sañänixa, uka diputadonakassin, ja, manq'as pagata, celular pagata, ikiñas pagata, kun, taqikun, kawkit sarnaqawis pagatarak, taqikun. Mientras tanto, uywamp yapuchasirist, jani akan qhawqha anchhi ratu juma kullaka jani gankpachäti ni 10.000 sils, ¿no ve? Entonces, ukhamanaka utjix, entonces, nataki wali amuyt'asisin, akax qhipür tiemponakan, jan ukhama utjaspat uk sañ munta, kullaka. Walik, walik, hermano Sergio, purt'aniwaytaxa ukhamat arst'iri, jilanakaw suyt'apxarak mira suma. Muchas gracias, hermano. Purt'asinkakitaw akharunakana. Ya, waliki kullaka, yusparsma jumaru, na qhipanakan jutaraki, na sutpacha arust'añ munirïta, ¿no? Ukhamawa. Kawkinakansa. Muchas gracias, kullakita. Gracias. Gracias, hermano Sergio Celestino.